Hari ini kami melaksanakan Ngido Tawar. Halo, gek jamanan. Ini di tempat Alek Agus. اللهم اغفر لنا يا الله ذنوبنا. ولجدنا ولجدتنا. ولأستاذنا ولأستاذتنا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Janang telah mendukung kami dan berjumpa sumpit perpinangan untuk sumpit merias. Alhamdulillah, enggo kami buka dan enggo kami nikmati isina. Dalam hal enda, kepada Tuan Janang, mungkin kade yang akan disampaikan. Enggo kirana bisa disampaikan kepada kami, sehingga kami di anjung dapat mengetahuina kade maksud kepada tujuan Tuan Janang mendokoken kami sumpit perpinangan enda. Kukira idi lebe yang dapat kami sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Pertama dan paling utama sekali tentu kita mengucapkan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena di dike pagi yang berbahagia enda masih berekenna kita kesehatan, kesempatan, kemauan, sehingga kita bisa memenuhi undangan ahli bait dalam rangka peresmian, yaitu pernikah kawinan anak beliau. Selawat dan salam malot pernah kita henti-hentina menyampaikan ke junjungan kita, yakni Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga dan sahabat beliau. Yang kami hormati yaitu Pak Sintua kami, juga yaitu pimpinan desa, kepala desa ataupun mewakili, dan begitu juga pimpinan syara, imam, khatib, bilal beserta garim dan seluruh para undangan, malot bisa kami sebut sada per sada yang kami muliakan. Isenda kami ndai mengulurken cerana atau sumpit kepada Pak Sintua, insya Allah mudah-mudahan sumpit tersebut enggo diterima, isina malot pe dipangan rasana enggo dinikmati. Namun lot tanda tanya kade kah maksud sumpit tersebut, jadi sebelum kami uraiken kade permohonan kami enda, maklum saja kami enda manusia biasa, tah dikena lot malot sesuai letak dudukna, apalagi yaitu langkah kami, kami mohon mereken kemaafan. Pak Sintua yang terhormat, dengan ringkas sesuai menurut undangan kalak Agus beberapa minggu atau hari yang lewat kepada Pak Sintua dan pada kita umumna, kira bunyi anak nai nama hine, mulakah ia mendokken hine menangko, mula wari, mula beginen hine along-along. Jadi oleh along-along diistimewakan pada pagi enda ia dan mido doa kepada tengku berdoa, yaitu doa mido tawar dan doa selamat dan doa mi arwah telah mendahului kita. Insya Allah mudah-mudahan doa tersebut enggo dilapalken oleh tengku berdoa dan enggo mang kita aminken. Mudah-mudahan doa tersebut dapat mo diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hambatan rintangan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jadi kemudian pada idi, Pak Sintua kami yang terhormat, karena bon enda, yaitu hine kedua, sebut mangan adat. Jadi maka isenda, mulai dari saat enda nai kami menyerahken bahan kami enda kepada Pak Sintua, yaitu dan bagi mang lot bahan bakar kami, bagi mang berasna, niur, lain dan sebagaina. Namun tah lot dikena salah satu kekurangan iadati kami Pak Sintua untuk maitu masiahkenna. Namun Sintua enda lot imbangna enda, yaitu pertama puhun, anak bayo dan bagi mang bapa penguda dan pemberu. Dan sekaligus pada bon enda yaitu siap nahan Isya, kan lot mang itu ceramah. Oda bagi mango karena bendera adat enggo dipasang oleh Pak Sintua dan kita umumna, mula kami tinjau dan kami tengen oda lot salah dudukna, kami hanya berterima kasih. Sekadar enda yang bisa kami sampaikan, mohon maaf segala kekurangan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Syukur alhamdulillah marilah sama-sama kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana beliau telah memberikan kita kesehatan sekaligus kesempatan, yaitu untuk menghadiri daripada acara pesta peresmian daripada anak Agus sekeluarga enda. Selawat dan salam kepada ruh junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau beserta keluarganya telah memperjuangkan umat manusia dari zaman jahiliyah ke zaman Islamiyah, sebagaimana yang enggo kita rasakan pada saat sekarang enda. Tuan perwakilan ahli bait yang kami muliakan, alhamdulillah, kade yang disampaikan oleh tuan perwakilan ndai kami enggo memaklumi, kirana perpinangan yang kami terima idi dan maksud daripada tujuan, yaidi yang disampaikan oleh tuan perwakilan ndai. Alhamdulillah, sesuai dengan kade tuhu beberapa waktu yang lalu bahwa keluarga Agus sekeluarga telah mengundang kita untuk menghadiri daripada pesta perkawin daripada anakna enda. Begitu sebagaimana disampaikan ndai, hine menangko nina gelarna, atau yang disebut dengan hine gadong-gadong, alhamdulillah enggo terlaksana. Dan langsung mang kita pagi enda melaksanakan memasang daripada tanda-tanda atau adat istiadat yang enggo di sapo enda, alhamdulillah enggo mang terlaksana sebagaimana mestina. Dan sekaligus kita melaksanakan daripada sitepung tawar atau menepung tawar nina gelarna, mendoa sitepung tawar, alhamdulillah oleh imam pegawai kita enggo mang melaksanakanna. Selanjutnya lot dan permintaan daripada idi melalui tuan perwakilan ndai menyampaikan kepada kami, yaidi lot nina acara nahan sibon, yaidi ceramah agama. Alhamdulillah bahwa ceramah agama enda adalah sebagai motivasi kita untuk melaksanakan pesta-pesta yang lot di kampung enda memang suatu kebiasaan yang enggo kita lakukan. Alhamdulillah, mari mo kita rame-rame menghadiri daripada pesta perkawinan anak daripada Agus sekeluarga enda, terutama nahan untuk malam ceramah, yaidi setelah salat Isya. Alhamdulillah, malot kade halangan kita hadiri bersama-sama. Selanjutnya, Puhun kandung, kontan nu, apalagi enda tuangan situan nu. Jadi maka isenda, apalagi berbekene dari kita tipu. Maka jadu, jadi maka isenda supaya dapat, yaitu pasti kuat dah kali wajah hati ini, lu ini, ini. Hati sah kepada pasal sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada tuan perwakilan yang telah menyampaikan kepada kami, yang kami sampaikan ndai bahwa sudah hadir kami na puhun, maka puhun enggo di tengah-tengah kita, alhamdulillah. Nah, kepada Tuan Puhun, enda adalah luar itu untuk bersalam-salaman, ini ke, lalu ke itu enda dari statusna dari menteri anak muda menjadi keren anak dara dan selanjutna untuk menjadi ibu rumah tangga. Jadi kam sebagai puhunna untuk melanjutkan bersalam-salaman atau bermaafen bak kaum beak pesaratana, tapi enda didahului oleh Tuan Puhun. Jadi kepada Tuan Puhun, pelaksanaan semua pendak langsung dilakukan oleh Tuan Puhun, bahwa nanti diikuti oleh kaum beak pesaratana. Kepada Tuan Puhun, mohon kirana dapat dilaksanakan dan dapat dipandu para pembuat kita yang lot isenda, terutama tuan perwakilan untuk memandu. Kukira ini yang dapat kami sampaikan. Mohon maaf apabila lot kekurangan dan segala sesuatuna tentang adat istiadat dan program kami maksud selesai, tinggal kita melaksanakan daripada bersalam-salaman dan bermaaf-maafan, yaidi daripada anak sahabat kita karina, terutama Tuan Puhun lebe melakukan pelaksanaan ini. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Anak Amin mewakili puhun. Jadi dikune pe, hari di tepe kami memang jong-jong. Nah, hanya kami kan ada kuah biasa, lu dah lu nani kesalah letak dulu, namun yang berpetunjuk dan sekaligus sembah kami bersatu. Mungkin yang bisa kami sampaikan lebih kurang kami itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemas. Tidak boleh mana. Cium tangannya, cium tangannya. Telu kali lah, telu kali. Hilang mo berkali, bersalaman. Tapi kau bisa kawat 150 juga. Woi, balik terus. Iwa gak udah lu. Enggak beres. Ya. Itu, nah. Tambahi mo tole ya. Sada. Ngolo biasa yang dicuk na kene dua. Imo si 300 ini saya kepeng ni. Oi, nahan. Jap na, jap mo kami. Tabak ke. 200. Tanggung. Oke, terima kasih. Situ, Mak, jangan situ jalan, Mak, orang apa dah itu. Halo, Mak, halo. Rancak-rancak mo ya. Jangan bercakap ya. Ulang merubat ya, ulang merubat. Bantu pada suami, pada anak, pada istri. Suamimi ya. Bantu, ulang merubat. Jangan bercakap ya. Bapak angkat rancak-rancak. Jadi enda karena ada datang pengini, nunggu belum enda atur babulu kalak. Karena depan aku nggo wajib ditenggo. Jadi ulang ke perpunguan, kalau dah terlambat ditenggo dulu. Kalau kan langsung. Jadi ada semua di sini otak aku, si membaca, baca aku. Tadi kira salah, tadi salah, nggo hali kepeng deng mukim dong. Masuk yaitu Anak Bayo. Habis kepeng. Pakai kacamata. Lagi sini lah kau. Aku paham. Itu ada 200 tu. Weh. Kali ini, lepas ini masuk yaitu Bapak Memberu. Salam, salam, salam. Telu kali 300, telu kali, ada telu kali, 300, 600. Dua, telu. Hitung 600. Ya. Nggo. Bereken terus. 600, telu, telu, Weh. 600. Aku urusan dokumentasi dah, so ulang lupa si tanah Malek. Iya. Kata nama gue tempat. Bereken mata. Bapak lah, nak. Wah, kurang 50 nai, oda cukup. 50 nai. Anak lah, oda jadi. Oda jadi. Oda. Tanggung, oda jadi. Pesan kalak, terus ke dahan dah. Ise. Pesan no. Oh, pesan kalak ni. Kali udah. Wah, kurang sitok 600. Lang-lang memang. Ya, tahu nanti ngebelok ke lari yang dia bongkok dulu. Kami pe mala. Bang Rose yang kosong siken. Weh, pe mala. Kami nasib patah lain bagi penalti. Weh. Bola selebihnya dah Bang Rose. Kopiah, kopiah. Kune bapa memberu dah. Dah, bapak memberu ada wajib kumin bayangan mau kataken. Penggugup. Penggugup. Sesudah ini masuk apa pemula? Iwan, Iwan Ijanda, Iwan Palas. Iwan. Kela betul, ya? Bapa memberu. Habis lah bayo na, ya. Kan dua balik, kan? Uwe. Bereken kata Nasul. Ulang tentahan. Tiga im, bilang. Puluh keempat, puluh kelima masuk kata. Kalau ini lebih kuat lagi. Apa tuh? Pertama yaitu Ian, Sadini, Tete, apa namanya, Darul. Iwan. Iwan, Ikhwan Sah. Ulang pe ual ke. Enda ko ambuen. Weh. Enda Bang Hadis dokken Ian. Bang, kune nggo bere. Bang Hadis. En mo jelma. Oda sanggup Sadini mempengaruhi Ian. Oda sanggup. Malah. Oda sanggup. Ulang pandang ko Ian. Jadi ini belagak tadi mo, coba ngeda. Oke, bagi ko. Iya, bang, kena ada muka Sadini. Bagi, Mat. Habis, habis tuh. Bang, kena ada muka. Nah, bang, men. Aku lagi si cituk, nah. Bilang, bilang, bilang. Iya. Oke. Habis ya, bang, kena habis. Pun keri. Dah komen ni. Ian sada. Begitalu. Ajudan Butet. Ini kali. Talu. Rusak bikin deh. Aku si cituk, tukang ping aku. Ya, ada satu contoh sih. Boleh jadi lomba ikan. Oh, iya. Banyak lomba, ada dos, ada lomba, dos dia. Dos dia. Orang main balik. Begitu kena kau ada 10 salam dah ya. Dosa saut. Bagi dosa saut. Mula ada dosa sanding. Mula ada dosa sanding. 10 salam nai minda kali boda. Tiga? 1.005.000. Tadi dosa sanding. Dosa saut, dosa saut. Nah. Dosa catat. Orang boleh catat lagi potong. 10 salam nai 300. Sadini 100. Berapa sih? Kete, Kete. Kete 300. Darul 300 mang. Kune, kene ke tukang dolos ngo Kete 300 pe ngo koe mantu. Sudah daripada Kete. Lebih, ya, lebih. Darul lebih deh. Kan Sadini ya. Aca. Sada. Dua. Telu mang Kete. Telu. Aca 300 mang. Oda so. Oda so. Uang 50. Masuk. Amat, 175. 200 tambahin 25. Terima kasih. Abang ibu nai, ane lot. Tetap, tetap. Adong ni, gadong. Mana adong ni? Loyak, sejuta lima ratus. 150. Loyak, sejuta lima ratus. Duduk. Enda wan-wan, enda kena bilang. Kena bilang. Aku dah wan-wan. Aku tukang dokumentasi dah aku. Tiga wan-wan. Kita tukang tulis. Nah, lebih lo kau wali, kita mikir kamu. Wah. Tiga wan-wan. Ya. Jangan gemulung-gemulung. Jangan usul 500. 250. Kita, kita tuan. Kami seratus. Enggo, aman. Aman. Gayung C, 1.500.000. Aku tulis 1.500.000. Masuk ya. Tanya Taufik. Tiga, 500. Ada. Oh, salah. Parau. Ini jangan Parau. Iya. 200, 200. Kiriman apa langsung ini? Hah? Kiriman apa langsung? Oh, langsung. Parau. Terus. Tiga. 200. 200. Selam. Kem kale, kem kale. Oda kem lubah, belum lebih. Terus. Ade, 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 ade. Beli kalian, kasih sempit, ambil ke jandi. Weh, orang sempit. Selam, selam. Mau selam, Mang. Kepeng terus. Selam. Oh, bereken kade, belum. Kesada kalak i, buat belum. Bereken kalak i. Belum, belum, nah. Anu, kesada kalak i ngo. Buat. Kae tukang tambo. Salam. Oke, enggo. Enggo. Hah? Ya weh, mo. Ade nalakas dua kambing. Hah, neng Honda. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tuan puhun, sesuai dengan karya yang kita lakukan dai di anjungan dai bahwa tuan puhun dai melaksanakan daripada tepung tawar atau bersalam-salaman, bermaaf-maafan di dalam itu idah pada kepe maksud maaf-maafen hambing. Telah dulu mengkam dai, namun lot kepe sumbangan daripada kom biak nai daripada hasil semaafen kepe bersalaman dai. Dalam hal enda, jumlah yang diberikan sumbangan atau salam-salaman dai oleh kom biak kita kerina berjumlah 9.175.000. Nah, kami ulangi dengan jumlah salam-salaman dai kom biak kita kerina berjumlah 11.135.000 rupiah. Jadi dalam hal enda kepada tuan puhun bahwa enda kami terima dai dan kami serahkan madu sebagai puhunna oleh kam nanu kam langsung kepada yang bersangkutan atau daripada ahli bait rumah enda. Demikian mo yang dapat kami sampaikan. Lebih dan kurang kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih, yaitu Pak Ketua kami. Terima kasih, yaitu mewakili puhun. Insya Allah mudah-mudahan kami terima dan diterima. Dan tetap akan dilakukan oleh kami. Terima kasih, kami mewakili yaitu para ahli keluarga, karena sesuai dengan undanganna, kami nai, sehingga semua eta. Jadi kasih kami, dan kami, dan pokoknya kami di jalan di nai, yaitu ngurus bahan kami dua waktu saya kalau rapat dan di tangan. Jadi maka kita tentu tidak bisa kami membalas jasanya, hanya kami pasrah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk membalasnya. Dan bagi ma ngo, yaitu kepeng enda luhut kami duit, dari sini nai, kene na konjak kami baca tolong kami apa. Insya Allah mudah-mudahan sempat langkah kami dan lot ma rezeki kami, ya kami roh. Tetapi langkah, rezeki, pertemun, maut, enda kita belum. Salah satuna rezeki kami malot lot, ya langkah kami sempat rezeki kami malot. Dan rezeki kami lot langkah kami masih sempat, jadi maka tidak ada bisa kami adahi kom biak kami, jadi kepeng enda mohon mereken. Mungkin enda yang bisa kami sampaikan, mohon maaf segala kekurangan. Terima kasih, kalau buat tidak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, bagus. Mikir nggak bisa. Bagus. Jalokon ko, jalokon. Udah bukas nah, serahkan dengan kepeng. Sama-sama. Nah. Di neko, kurukan dia. Oh, dah masuk, oh iya, dah masuk kukala be. Dah aku makan pun kan. Kena sanding di dalam, di pekejari mau. Dah aku kan lebih. Nah. Enda kepeng daripada sumbangan kom biak sana kerina, kam sebagai puhunna, kam untuk ni Alina. Ada, ada. Foto le, foto. Enda, apa enda rapat? Apa enda foto? Dia kan jadi foto lagi. Enda foto. Kenangan dia, ada pernah ada tiga kali begini, kan? Ada. Amo, Salamken, Mang. Salamken, salamken. Foto lah ya? Iya, kayak aku ngitung. Nggo, nggo, nggo. Foto dah.